Orio muno omuloli wa Mwanamberi TV, mu shikhoyero shia Abaluya, unanje Jacob Nyelisia nimango esola khumatsi omusatsa era mulongi. Inyanga ino endi Busebe, ne Busebe endi mumukunda kwa majani, nano ndenyanga khube nikhulenganga khumakhuwa ka economic activity nikhukombea akekholekhanga Ebusebe nende akekholekhanga ingo omuloli wanje. Noli ano, bukula itaka ndala, obe nofinyanga eshifinyo shia subscribe, ne khandi ofollow alia khu Facebook, khutsa khuba nikhuli alala, niwunyolanga buli nyanga nikhurerera amatangaso kano ndala khu ndala okhurula buli abundu mu Kenya inamba. Ne nyanga ino omuloli wanje, ndenyanga khulenje khulikhuwa lia economic activity Ebuluya wefu. Neshindu shialitsinje wefu shiakhuwetsanga amani nikhunyola amang'ondo nikhukhola amakhuwa ka maendeleo ingo, shiali shindu shia economic activity shiokhuraka eming'onye nende okhukusilia tsikampuni tsiemikachi. Lakini efise fino ngala khulomaloma khuri omuluya wanje, oba nasie, oelewana nasie mbu tsikampuni tsiefu tsiamala okhufwa ne eming'onye chiamala okhukhulwa, lakini tsimbia tsindi mu Kenya muno, tsikholo tsindi, tsikabila tsindi, batsirire okhuba nende economic activity nitsikhola obulayi sana. Liswali khurebanga mbu, ni wina wakhuloka? Ni wina waloka viongozi befu abali mu bunge, viongozi befu bali ne tsiofisi tsikhongo mu serikali muno, nali omukhongo wa mawaziri, alala nende speaker omukhongo, abandu balolanga nende rais one to one, na abandu benya babe nibakholanga, nibanyolananga, nibakhupaniranga, balolanga mbu economic activity tsia ingo tsio mikachi tsiba nitsitsirira, ili fwesi oluya lwa mulembe, inda ya mulembe, khandi khube nikhuli khu level ndala nende abandu bandi, Abasebe nende Abakamba nende Abakalenjin bosi mushibala shia Kenya shino. Ne likhuwa likhwenya khwirebe mbu, abandu befu bali mukulu bano bakholanga shina okhuhakikisha mbu eming'onye chiefu, tsikampuni tsiefu tsiemikachi tsiba nitsibukhanga? Nolola amajani ngala kalandira ano, ngala abandu bafuna amajani, ngala bayira mukampuni, banyola amapesa kabu, bakhola maendeleo, bayira abana khusukulu basoma, banyola tsikasi muserikali, bandu bahumbakha tsirentals, baramo abandu tenants, banza khulipa amapesa, nibaba nende maendeleo manji, amapesa mufuko. Lakini Omuluya inda ya mulembe khutsile okhwikunja, nikhutsile okhuba abafanyikasi, nikhutsile okhuba abakholi ba abandu, nikhutsile okhwikweta mutsinzu tsiabandu, mutsimbia tsindi, khulwokhubera bafunaka eshilenje shionyene eshiakhwali nashio shiakhwachenderangakho fwesi nikhwema nikhwilaya. Kho khusaba mbu viongozi vefu vosi valia avali mu serikali, khuchachila khu MCA, MP, paka valia vosi vali tsiofisi tsikhongo, va ministers, vakina Ababu Namwamba vano, vakina Nakhumicha, vavotokhana sana, vavotokhana, lakini vakhosie itochi valole mbu vakhonya inda ya mulembe namna gani. Valakhulekha sa mushilima, vave sa ikasi yavu nokhwikhoyera shititi shivali nasho, amang'ondo kavali nako kalia nivalia tsinda tsiavu tsionyene tawe. Lilengo likali liachila khuvakhupila ikura, mbu vatsie mukulu iyo vakhupane omukati kulia fwesi khukabwekho, khulole mbu fwesi ingo yefu itsiranga bulayi. Nikakhaba banyala okhupanira lishini liabukha, amashini ke isukari kabukha, nikhunyola mbu khandi fwesi khuba khukula isukari yino nikhuyira Mumias, nikhuyira buli Nzoia, nikhuyira buli abundu, ne khandi fwesi khunyola amapesa, nikhumbakha tsirendo, khukula emikunda, abana befu basoma, bosi banyolakho tsikasi muserikali niba abandu abakhongo. Lakini khutsile khulera, batiti balia basoma, batiti balia bali nashio, bakhupira tsikura nibatsiayo. Bulano banza sa khuleera, shibakumbukakho mbu khuli nende bananchi hasi ano, abakhupira tsikura, abandu benyanga babakumbuche bakholere maendeleo tawe. Kho likhuwa nolinjonyie sana, ndakhasaba mbu fwesi bakhupa kura ba ingo, khube meso. Omundu yesi yesi witsa okhusaba ikura, kenya nafwe khumurebe likhuwa mbu, otsanga okhukholera shina nga inda ya mulembe, ili fwesi nikhuli ingo eno kata nikhwikhale ingo, khubekho nende shindu shinyala okhuwa amang'ondo, mana fwesi khube nikhukholanga shina nikhunyolanga. Kho esaba mbu tsikura tsitsa khube makini sana. Ne sayi kenya khube pressure sana viongozi vefu valia vuli nyanga, khutsie khumiliango chiavo, khutsie wa vali, khuvavolere vakhukholera shindu shina? Vakhukholerakho shina okhuvusia economic activity etsia ingo? Inangwa Jacob Nyendesia nimongesela khumatsi, omusiani wahera mulongi, nekhuvolanga mbu bye bye, kumbuka khusubscribe nende khulike iTV ino. Orio muno sana.